Philipi mozy hnohta Pawla châ paphaopa, ano na, bo 1-na, châh 1-na. Pawla nata Timawthy, Krista Zisu seizy chata, Krista Zisu liata mopathaihpa, Philipi khih liata a ypa zydua lâta, awnanopa hyutuhpazy nata chakaotuhpazy lâta chhao. Châh 2-na. Khazohpa eima Paw nata Abeipa Zisu Krista tawhtapa ngiachhiena nata adyuhna nama hnohta y mawh sy. Amen. Philipi Krizyhpazy châta Pawla thlahchhâna. Châh 3-na. Noh hmiatua chaipa tawhna khata atahmâ taihta thâtihpha phuahna liata nama hlao tyhpa vâta. Châh 4-na. Ei cha theina maihta, ei Khazohpa lâta alyna bie ei reih tyh. Châh 5-na. Nâmo zydua châta thlah ei chhâna maihta, thapha ngaitapa ta hia tyhpa ta. Châh 6-na. Nâmo liata hmo phapa tao a pathaotuhpa khata Krista noh taihta a paki lymâ aw. Chatlai cha khâchâ a ngiapâ tlôh na ta. Châh 7-na. Nâmo zydua lâta chahawhpa palôhrupa phaohpa cha, kei châta cha a ngiapâna raihna a châ. Ei pathipalôh liata ei cha vaopa vâta, ei keihrai daihnazy, thâtihpha thaina bie ei reihna liata nata, ei pa-inazy liata chhao, nama zydua ta ngiachhiena cha na hlaokheituhpazy châ tlôh ei chi ta. Châh 8-na. Krista Zisu thapasana chata nama zydua ta ei cha vâ zie cha, Khazohpa na pahnokheituhpa châ ma ta. Châh 9-na. Chatawhcha nama kyhpachâna ta hmo pha pakina nata sona to a hnei pachai nawpa ta thlah ei chhâ tyhpa he. Châh 10-na. Chatanachata Khazohpa rônahna nata reithaina awpa ta Zisu Krista zawhzi ta siana thei ypa chata bipa ta. Châh 11-na. Krista noh châna chata a hmeiseihpa nata seina y leipa nama châ thei nawpa ta hmo pha pachaipazy cha a pha nama tah thei aw. Keima châta la hrona he Krista a châ. Châh 12-na. Unawh saih y, ei chô liata hmo a vaw tlôpazy kha thâtihpha pathasana awpa tlao a vaw châ tahpa nama pahno awpa ei khoh. Châh 13-na. Chatanachata ei keihraizy he Pretoria pheisaih sahlao zydua hry liata nata mo hropa zydua lâna chata Krista vâta a châ tahpa a lâ haw. Châh 14-na. Abeipa liata unawh a hluh viapa chhao chata ei keihraizy vâta khâchâ a vaw ngiapâpa ta, chi leipa ta Khazohpa bie chhona kyh liata ama riah a pha rili. Châh 15-na. Thokha ta cha hiatliana nata eina vâ chhao ta Krista bie tlâh ama awkhei tyh. Thokha deikua chata a lypa vâta tlâh ama awkhei tyh hra. Châh 16-na. Hlaokha chata thâtihpha thaina bie reih awpa ta raopa ei châpa pahnopa ta kyhpachâna vâta ama chho tyh. Châh 17-na. Hlaokha deikua chata ei keihrai chô liana heta pachârôhna na baichhah achhuahpa ta, a hmeiseihpa châ leipa ta, eina vâta Krista bie tlao ama chho tyh. Châh 18-na. Kheihta zie ta ma a châ tly? Khazohpa hropa châ leipa ta, kyh to rai liata a pakheihpa ta tlyma, a hmeiseihpa ta tlyma, Krista bie chhopa ta ama ypa a châ. Chazy liana chata aly na ta, châh 19-na, cha cha ei châta thlah nama chhâna vâta nata, Zisu Krista Thlahpa tawhta baona eina piepa vâta ei pachhana a vaw châ aw tahpa pahno tlôh na ta, châh 20-na. Khâpa liata hmahta maophyuhpa ta y leipa aw na ta, riahpha ngaitapa ta ei y tyhpa hawhna heta, atahmâ chhao hrona vâta tlyma, thina vâta tlyma, ei pôhpa liata Krista palyupalihpa ta tlao ei y aw tahpa ei hnabeiseihna nata ei byuhna lymâ hawhna heta. Châh 21-na. Kei châta la hro he Krista châ tlôh ta, thi chhao hlaona a châ. Châh 22-na. Sapa hrona he ei tovyuh a châ khiahta cha, raihria phapa ei pazao thei aw. Chatanachata chhao ta a kheihawhpa ma ei tlyh aw tahpa pahno va na. Châh 23-na. A lialiana heta a pachâna pahno leipa ta ei y. Sie ta Krista hnohta y khohna ei hneipa vâta, cha cha pha via ngaita tlôh ta, châhrasala nâmo vâta sapa liata y thlâh hapa he tlao a byuh via. Châ 25-na. Cha cha kha cha ei ngiapâpa vâta y thlâh ha aw tahpa ei pahno. Ngiapâna liana chata nama laiseih nawpa nata nama ly nawpa ta, nama zydua hnohta y thlâh ha aw tahpa ei pahno. Châ 26-na. Chatanachata nama hnohta ei y awpa vâta, eina palaikheina ei chi cha Krista Zisu liata thata a châ rili thei nawpa ta. Châ 27-na. Khâpa rai châ sala, nama hrozie cha Krista thâtihpha nata ahmie tua se. Chatanachata nâmo cha vaw hmô hra aw ei sala, vaw repeat aw. Chatanachata nâmo cha, vaw repeat chanei heih aw, ei thei nawpa ta. Chatanachata nâmo cha vaw hmô hra aw ei sala, nâmo hnohta y vei hra aw sala, thlahpa miakha liata a ipa ta a duahpa ta, palôhrupa miakha ta thâtihpha ngiapâna bie a châ khaipa ta, tei chôpa ta, dotuhpazy khâpa kyh liata hmahta chi leipa ta nama y tahpa, châ 28-na, nama thâtih ei pahno thei aw. Vaw rei chanei heih aw, bie pha ngâsâ ta. Nama thâtih ei pahno thei aw. Pie ngâsâ ha paw lei hi. Cha cha âmo châta leidia awpa ama châpa pahnosana sia ngaitapa a châ. Nâmo châta deikua cha pachha awpa nama châpa pahnosana sia ngaitapa tlao a châ. Cha chhao cha Khazohpa tawhtapa a châ. Châ 29-na. Krista vâta ano nama ngiapâpa dei châ leipa ta, ano vâta pasa nama tao awpa chhao pasaipa châ tlôh ta. Châ 30-na. Adyuhna keima liata nama hmô tyhpa, atahmâ chhao keima liata y tahpa nama pahnopa, chatlai cha nama hnei haw hra hih. Chatlai cha nama hnei haw hra hih. Khazohpa Biehrai Pathaihpa ei vaw reipa, bô 1-na, châ 1-na tawhta châ 30-na taihta ei vaw reipa thei cha, vaw nahthlietuhpazy nata keima châta byhnâ Khazohpa ta maniah bai chi mawh sy. Amen. Philipi mozy hnohta Pawla cha phaopa, bô 2-na, Krista nona nata rônahna. Bô 2-na cha châ 1-na tawhta vaw rei sala. Krista liata chakei raizy, vaw rei chanei heih sala. Krista liata chakeina raizy, kyhpachâna thatlôna raizy, thlahpa akaona raizy, thapasana nata ngiachhiena raizy a y khiahtala, châ 2-na, palôhrupa miakha ta ypa ta, kyhpachâna miakha hneipa ta, rei a ropa ta, palôhrupa miakha ta ypa ta ei lyna paki teh u. Châ 2-na tawhta, tahmâ châ 3-na ta. Karâh hneina nata apalaipa vâta khâpa hmah tao leipa ta, chyhsa to reisi ngaitapa ta, nâmo hlâta mohropa a pha viapa ta ro chô teh u. Châ 4-na, nâmo eih dei mo leipa ta, mo hropa eih chhao tlao mo chyu teh u. Châ 5-na, Krista Zisu liata palôhrupa pachâna nama hneipa hawhta, nâmo hry liata chhao hnei teh u. Châ 6-na, ano ta, ano ta cha Khazohpa hawhta y ta, Khazohpa tluta ypa cha tlai chai thei awpa ta ro leipa ta. Khata he, cha hi vaw rei pathi sala. Bo 2-na châ 6-na kha. Ano ta cha Khazohpa hawhta y ta, Khazohpa tluta ypa cha tlai chai thei awpa ta ro leipa ta. Châ 7-na, chyhsapazy hawhta vaw pihpa ta, sei hawhta a tao ta, ano sasyh ta tlao a panawh ta. Châ 8-na, chyhsa hawhta vaw ypa ta, a panawh ta, thina taihta rei ngiapa ta y haw ta, kraws liata thina tlai cha. Châ 9-na, chavâna chata Zisu moh ta, chyhsa to, avâ liatapazy, alei liatapazy, alei ry liatapazy chôta, ama pakhu panei nawpa ta nata. Châ 10-na, te vaw rei pathi sala. Châ 10-na, Paw Khazohpa parônahsa nawpa ta Zisu Krista cha Abeipa a châ tahpa ta, paleih to ta a phuah nawpa ta. Châ 11-na, Khazohpa ta ano cha thata palyupalih ta, moh zydua ta, moh chônôchaipa cha pie haw ta. Amen. Khazohpa cha a moh rônah chai mawh sy. Amen. Cha chanei heih aw. Amen. Khizaw liata meiôh hawhta khaihna. Châ 11-na. Châ khao vei. Châ 12-na tlao hmeiseihpa ta a châ. Chatanachata ei khoh ngaitapazy saih u, bie nama zy tyhpa hawhna khata, ei y nona dei hria leipa ta, atahmâ ei y vei chhôh heta tlao hria viapa ta, chipa nata chalyupa ta nâmo pachhana chata hria teh u. Châ 13-na. Ano alyna zie chata tao a chhuah awpa nata tei awpa ta nâmo liata hriatuhpa cha Khazohpa châ tlôh ta. Châ 14-na. Molei hnei leipa nata nôphapazy, molei hnei leipa nata nôphapazy, chhâ do tlai leipa nata chhôhrupazy hry ta Khazohpa saw seihna a hnei leipazy nama châ thei nawpa ta. Châ 15-na. Paphôhna nata a-einazy y leipa ta, ato tao teh u. Cha sahlao hry liana chata hrona bie hlâpa ta, khizaw liana heta pakhaihtuhpa hawhta nama lâ tyh. Châ 16-na. Khâpa hry leipa ta a râpa châ leipa ta, khâpa hry leipa ta hria pasapa ei châ hra leipa vâta, Krista noh liana chata palaikhei awpa ei hnei thei aw. Châ 17-na. Nama ngiapâna atheihna nata chakaona chô liana chata leithapa ta y hra aw sala a ly. Nama zydua ta ei cha lykhei hra ei. Châ 18-na. Chahawhna hra chata nâmo chhao a ly u la, na lykhei hra teh u. Timawthy nata Epafrawdita. Ei rei chanei aw, Timawthy nata Epafrawdita. Timawthy nata Epafrawdita cha kheihta ma ama y, khâpa nôchâ ma ama phaoh, khâpa ria ma ama hnei, kheihawhpa chyhsa ma ama châ tahpa eima pahno heih aw. Châ 19-na. Nama thâtih pahnopa ta, ei thlah a lôh thei hra nawpa ta, baopi leipa ta, Timawthy he nâmo lâ vaw tua awpa ta, Abeipa Zisu liana chata ei hnabeiseih. Châ 20-na. Ano hawhta palôhrupa a phaopa, nama yzie hmeiseihpa ta cha pachâtuhpa, châ 20-na kha vaw reih pathi sila. Ano hawhta palôhrupa a phaopa, nama yzie hmeiseihpa cha pachâpa tu awpa, ahyhmah hnei tlôh lei kha nata. Palôh pasa chi kha, reih nyu zie teh hel na. Ei khata vaw reih pathi sila. Châ 20-na kha. Ano hawhta palôhrupa a phaopa, nama yzie hmeiseihpa cha pachâtuhpa. Ei khata vaw reih chanei heih sila. Vaw thlih pao ei ta. Ano hawhta palôhrupa a phaopa, nama yzie hmeiseihpa ta cha pachâtuh awpa, ahyhmah hnei tlôh lei kha nata. Châ 21-na. Ama zydua ta Zisu Krista châta tlua leipa ta, âmo khopa châta tlao ama tlua tyh. Châ 22-na. Châhrasala ano he cha pasiapa ta a y hawhna zie nama pahno. Sawta a paw a chakaopa hawhta, thâtihpha hi patlâna kyh liata eina chakao khei tyhpa kha. Châ 23-na. Ei thâtih awpa ei pahnopa ta nata, ano he thlai vaw tua aw sala, ei tah. Châ 24-na. Châhrasala keima tlai chhao thlai a vy awpa Abeipa liana chata kha cha ei pangiasa. Châ 25-na. Epafrodita, unawhpa, ei raihria lâhpa, ei pheisaih lâhpa, ei pheisaih lâhpa, ei pheisaih lâ dei ta, phakaw ta raw hla cha, phakaw ta raw ta pahno ta, kim ta cha. Ei khata vaw reih pathi sila, châ 25-na kha. Epafrodita, unawhpa, ei raihria lâhpa, ei pheisaih lâhpa nata, nama lyuchâpa, ei hmo, châ vei. Nama lyuchâpa, ei hmo a phahlapa na dei, châ vei. Ei khata vaw reih pathi sila. Kei to te. Lyuchâpa, ei hmo a phahlapa na deichhy tyhpa, thlu sei vaw hmâ dei ma dei cha, nawpa cha thai ta. Na deichhy tyhpa he, nâmo lâ vaw tuapa ta a byuhpa ta ei pahno. Châ 26-na ei vaw reih pazao pai ma haw. Ano chata nama zydua ta cha vâ ta, rei chei chu kha sim cha tu. Sâtâ pabu khoma kha. Khazohpa ngiachhiepa ta, na biehrai pathaihpa reih pathi thei awpa ta na bao ma, Zisu moh ta ei cha kaw hia. Amen. Châ 26-na. Ano chata nama zydua ta cha vâ ngaita tlôh ei ta, a pasa tahpa nama vaw theipa vâta, a pachâ thata a rôh hata. Châ 27-na. Thi daihmâna taihta a pasapa châ tlai, châ vei. Thi daihmâna taihta a pasapa châ tlai ta. Châhrasala Khazohpa ta ano cha ngiachhie ta, ano dei châ leipa ta, pachârôhna chô ta pachârôh via heihna ei hnei lei nawpa ta, keima ta ngiachhiepa a châ hra. Châ 28-na. Ano he nama hmô heih tita nama ly thei nawpa nata, kei ei pachârôhna a phahnai thei nawpa ta, a chatlie via ta ei vaw tua. Châ 29-na. Chatanachata ano he thapha ngaitapa ta, Abeipa liana chata a vaw ly u la, he hawhpa chyhsa he pasô teh u. Châ 30-na. Nâmo eina deichhyna paki nawpa ta, thi pachâ leipa ta, theipa ta, châ vei, teipa ta, Krista raihriana vâta thi daihmâpa ta y haw tlôh ta. Khazohpa biehrai pathaihpa eima reih bie cha, eima zydua châta byhnâ maniah bai chi mawh sy. Amen. Thlahchhâna ei hnei hlâta, chyu ta vaw reih pakhang ta. He hawhpa Khazohpa bie he reih ru ngaita kaw ta, Khazohpa bie dei châ leipa ta, chyhsa thâtih châ bie ta, Marapa zy he na reih via pi ta châ tlâ, a bie zy chhei thata tlâ chhei tyh pi ta. Spelling mistake pa hawh chi kha y tyh pi ta. Chavâta, vaw thli tuhpa zy ta kha, ngia pa na thai tyh zy ta. He hawhpa he, pachâna ta kei tlâ, chisan ta, ei na reih papai he, kim cha ta he, pha tan ta, sau tan ta, aly hmeiseih ta. Chavâta, he he, nama châta, a pha nama tah hmeiseihpa châ khiahtala, na vaw like pawi zy ta, na vaw share pawi zy ta, chata comment nata, ma khiop ma, a hon zy, comment na liata chyu tlâ nama vaw rei lai lymâ. Chakhiahla, Biehrai liata phi châ sala, Biehrai liata kha, vaw reih la kha bang cha kha, vaw reihpa la, ngiachhie ngaita kaw ta, vaw post ta, ei na thli kha vaw tao zy ta, na u ta, cheng na thli pai kha zy vaw tao zy ta. Chata nama vaw tao pa châ khiahla chu vaw tu point ta, kei cha, nama châta, nama hiana, pahluh sala, pa thei tuhpa ei vaw châpa cha, ei chakaona rai hawhta a pachâna ta, ei ly hmeiseih. Zaw ta byhnâ cha pie mawh sy. Sto ta thlahchhâ chyu ta vaw hnei pa. Nama pasau sila. Abeipa, keimo mania pachâ zy ta, mania ngiachhie tuhpa, atanoh nama ta na Biehrai Pathaihpa reih he thei awpa ta, thatlô phapa zy keima he na pie zy ta, aly hmeiseih ta. Chatawh ta, he hawhpa na Biehrai Pathaihpa tawhta, ti tu zy, Biehrai theipa la liata, Philipi mozy hnohta Pawla châ phaopa, bang nata châ, bang kha na tawhta bang na chhâ taihta vaw reih pachong ta. YouTube channel liata phaopa zy a chuan ta. He he, eima sau, ei hmô khohna vâta châ leipa ta. Nama cha chakao leipa ta, ei khiahla, ei hrona zy taih taihta. Pasa pa ta, ei tu pa ta, ei pahnopa vâta. He he, Abeipa, nama châta, ei tao theipa cha, tao awpa châta, peimawh chaipa châ, tahpa ta pahno ta, chhaopa ta ei tao kei la, kim he sa pasana sai ta bi tei ta. Pio pa ei vaw tao thei na ta ngâlâh ta he Abeipa, ei sapa, na piepa tlâ tah ta, a pahno ta. Chavâta, Abeipa, ngiachhie ngaita kaw ta. He vaw view tuhpa zy na zydua châta he byhnâ a vaw châ thei nawpa ta, ngiachhie ngaita kaw ta. A Thlahpa Pathaihpa ta, he bang nata châ he, nâmo hawh mawh. Nâma ta vaw chho pasia mawh. Nâma ta Abeipa vaw pathaisa mawh. Zisu moh ta ei cha kaw hiah. Stone ta, hy Abeipa, kha bang nata châ ei vaw reihpa liana kha ta, ei reih pasia thai leipa zy, ei reih chhei nei pa zy, pathlopa, ei tao chheipa pi, u ki a nai ni zy a san zy chu vaw ei ta. Chhao pa zy cha Abeipa, ngiachhie ngaita kaw ta. Na viewer pai ni zy châta, lâda thai tuhpa ama vaw châ chyu thei nawpa ta, na bie byhnâ vaw pie la, ama ki palôh liana chata, bie vaw reih ma. Zydua cha keimo mania pachâ chi ta, mania ngiachhie ta, mania chalai tuhpa, na Abei chaipa, Nazareth Zisu Krista moh ta, alyna bie reih chhao ta, ei cha kaw hiah. Amen.